Arera, singno kat gumu. Singno linara sushim nam yom lishu. Ana sushim nam yom arere ya siya. Are kashu. Rum zor bungting rum sa tutsut ranangka are semal sedyang busa arot sot tutsut rana pliu thambu guma. Ana are sushim nam yom re ya. Azuk asut kala yuk bun chesa thamdin ma thambu nima. Anangka are sushim nam yom re ya, lom tiot, dung tiot bala. Are hudom khushi sa thamdin ma thambu nima. Ana mung ma sri zang dupluk rung la net masuk na sa, net dupluk rung la are lom mat naka. Lom dung tiot nang tiot khat chesa ngok re. Utara nangka rum zur bungting rum nangka malom to yat thambu nima. Ana are ka yan ya along na nam gyot rok na handa. Are den jong ma hel liang kara chul da nhen mugu dok na. Vi namchol sure na, namchol sa du dok na. Vi namchol sa du dok na re ya, mara tung long ron det pa ma. Ana mara tung long ron det ure tutsut ka re ya. Aba kuyu sa, aba sungu sa miok kada uba nong bang ma. Ana miok ure re ya, ala hudo sa ayu kap la um la mak nan uba. Ana afet abo, afet amung chong la um la mak nan. Ana liang kiung ka um la mak nan ma. Along hura latin ma alim liang ka. Ana alim liang ka latit ba re ya, som kat la hiok bana dit sit ning ma liang chong som ka. Ana som kat la hiok bana dit sit ning busa liang ure ka re ya. Hura malak malak di nang ka ure pushor are singno chong yum bana di nang re. Are sushim nam yom chong yum ba di nang ka re hu ure som sa bek ka pik nang. Hudo na hudo la pik na re mel som ka lium biat na. Ana som ure ka lium bin leng sa re ya. Hura lim la na som ka kliot bana lim la di non ma. Ana mara kat re ya, ung bon na ung pin ngak bang ma. Ung bon na ung pin ngak bam sa re ya, ala mara re hena re ya. Long kuyu liang ka net bla la chi mba ya ching na ra ru na ra ngak ngan ba re ya. Achun na ra kuyu gumpu, o mu gumpu ahir kat jak barong me hudo sa tugum ka hudit leng sa. Hudo sa tugum ka ahir kat jak barong bana re ya, ure som ka ta cha ure mara na pik nang ka ure pushor, re sushim nam yom ure pik nang ka lium thambu sa som chik ka ting sa re ya. Ure kuyu gumpu ure ho mu gumpu ahir bu ure re ya, ubi lam mel rung nyu ka glu nang ka. Mel rung nyu ka glu na non mak non. Ung sa rotet. Are kashu siya. Ure tup thambu nima. Ana eun sa re ya, are sushim nam yom sa kashu hudo sa ge tong. Hudo sa kashu. Shuk ra sa tet ni ko cha na u tet ni tho ma. Ana emang sa re ure du not chong ka la re ya, kuyu ung kiung ung atim ka banong na pik na lium nang ka la lok mangak mat nang ka li ka la lot kong re ya. Pon shisa. Aring nyimbu nyima. Ena mat ba re ya, kuyu nam ka purel. Nam ka nam ben la chu ya. Nam ben ka purel re ya kuyu lisa za chong timbu, abo. Chong nang ka yum ga chu ya. Za chong akap chong ka long nong na ung kiung ka pik nang lel sa re ya. Nam ka purel ping sa re ya, sembet la ta pik kong re ya. Kuyu. Zuk nang ri, set nang ri, ubi lam tok sit ni ma. Emang sa re ya, pushor are dosa shukra atet ni mo achule.